Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil ihsani ila yaumiddin. Alhamdulillah, khentua-khentuaku, senina-seninaku, kaum biakku hatan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan kali enda, di video kali enda, kusampaikan atau pe kujelasken cituk tentang pertanyaan kerina dari senina-seninaku tentang kune ngo carana asa mende ate kalak banta. Maksudna, kune ngo carana sifatta asa mende tanggapen kalak kerina banta. Jadi, senina-seninaku, kaum biakku hatan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, urusen monyang ate kalak banta, urusen mencek ate kalak banta, idi mo gelahna bunga-bunga kehidupan. Mula dikataken mimpi atau pe nipi idi adalah bunga-bunga tidur. Nah, hal-hal seperti enda ndai, monyang ate kalak banta, tah kune pe penyebabna, oda kadang-kadang kita i toh mencek kelek ate kalak banta, idi mo bunga-bunga kehidupan. Karena setiap penilaian manusia idi berbeda-beda. Gelahna mo manusia, dari sudut pandang kadekin pe bisa sambing monyang ate kalak banta. Contohna bagen, kadang kan, lot sada kalak, oda ngo monyang ateta bana. Biasa sambing ge i. Tapi gara-gara mungkin tingkah laku istrina, atau pe tingkah laku keluargana, atau imbangna, bak ia pe monyang ateta. Jadi terikut-ikut karena penyebab lain. Jadi, untuk urusen kune ngo asa mende ate kalak banta hatana, mungkin idi kembali kepada diri kita masing-masing. Seberusaha mungkin kita, sifat kita mende, asa mende ate kalak banta. Tapi perlu kita ketahui, senina-seninaku hatana, mende pe ateta mi kalak, belum tentu mende ate kalak banta. Imo bunga-bunga kehidupan ndai. Penilaian manusia beda-beda. Jadi, sama bage suuzon ni, iyyakumu dzanna fa inna dzanna akdzabul hadits. Berprasangka itu adalah suatu hal yang memang kenyataan kebohongan. Kadang-kadang memang kita, ulangna kita tengen kalak, kita hambing kan. Kadang-kadang monyang ateta mi kalak karena kita berprasangka bana. Ah, tah begen nge, tah begen. Jadi menjadi monyang ateta. Jadi, dalam kesempatan enda, lot sada cerita, kujawab hambing, maksudna kusampaiken hambing dari sada cerita, bagen. Lot sada kampung, bak sada kampung enda, sada kampung i kerina masyarakatna Islam, Muslim, ge. Jadi, dikataken, biasana misalna bak kampung keca kan, lot mesjid lah ni. Lot ndi mesjidna, lot mang ndi ustadna. Jadi, dalam cerita nen, hada kalak keca ustad bak kampung i. Jadi, kejadianna bak mesjid enda, sumbahyang kalak, kadang-kadang memang masyarakat oda lot kalak sumbahyang, hampir dikataken oda lot, paling-paling magrib tellu kalak keca. Tellu daholi, dua daberu belakang. Kadang-kadang empat daholi, tellu daberu belakang. Kadang-kadang rajin mang ustad enda, ia azan, ia iqomah, ia mang imam, hadana keca. Ya, bisa dikataken dalam sada masyarakat idi, malas mang kalak sumbahyang untuk di mesjid. Jadi diceritaken, bak sada kampung i kepe, dalan lako mesjid, lot warung. Ya, warung kade mo. Warung-warung, ya. Kune lah aku mendokken nenti, ya. Ndi mo kerina. Menjagal mang ia, menjagal bokkom, kade segala macam, kan. Cuman bak pejagalen i lot mang kalak mejodi sendi. Main kade mo, pejodin mo. Bahkan dikataken lot mang ni kalak, ya, mabuk mo, kade segala macam. Tah kade mo kudu inum, jadi mabuk, kan. Jadi pada satu wari, karena memang kalak bak warung enda gulut, sohana soh mesjid. Waktu sembahyang magrib bage i, tar sembahyang, gulut ka i, kade mo segala macam, kan, menghampoi meja. Mehahoi mo, mehahoi maksudna, ya. Mula bahasa Indonesianya teriak-teriak, kan. Kemudian, tebesset mo ate ustad ndai ba mesjid, wah, enda, agakna kunasihati mo kalak en, katena. Jadi nasihatina mo, roh balik mesjid nai, roh mi ia mi warung ndai, dokkenna mi kalak bak warung ndai da. Kene pikir mang da kene. Kalak sembahyang ke gulut-gulut, mula oda kegek sembahyang ulang kegek gulut-gulut, nina. Jadi, pekatan ustad nai hadang poda kalak sekel megeken, beli kalak megei. Kade dokken kalak ba warung i? Kako ustad, urus keluargamu, kalak. Dua kali begei dokkenna, pesengetna begei, oda mang kalak peduli. Jadi petelu kaliken, karna enggo memang sering su begei. Jadi, roh mo ustad enda petelu kaliken da, roh ia tah piga wari begei, petelu kaliken mo ceritana ni ia roh mi warung ndai, karna kalak en gulut. Sanga mo terjadi keguluten, maksudna cekcok. Karna memang dokken kalak si bak warung enda, kono ustad, keluargamu poda terurus ko, kai urusenmu kami, dok kalak bak warung ndai. Jadi, tah kune pana si saling tul-tulaken mo. Jadi, begi ngo saling tul-tulaken, lot sada kalak, ia enda mabuk berat en. Hampokna mo ustad ndai bekke kade, bekke botol. Botol, tah botol limun, tah botol Sprite. Oda tapi toh, hampokna. Kade. Oh, nda roh mo kan, roh sada kalak tunjang ustad ndai. Tunjangna kan pas ndana kena tunjang i. Tunjang baru tulaken kai takalna, mentah mo tehantuk takalna bak soki-soki meja. Tekedehken Tuhan, ustad ndai meninggal bak kade, bak warung ndai. Nah, ustad meninggal bak warung bekas pejodin. Kade tanggapen masyarakat? Soh mo kabar masyarakat. Oda kusangka da. Ustad mang ia. Sembahyang mang ia. Tapi oda pana mende atena i. Sehingga tekedehken Tuhan ia meninggal ba bekas pejodin. Begi mo tanggapen kalak. Nah, balik kita mi ceritana i, le. Cerita ndai ya. Jadi, kepekken, begi enggo ustad ndai gampah, gulut mo kalak kerina. Melestun kai, karna enggo, ya, tah enggo meninggal kade semacam, lestun kalak kerina, jadi lot sada kalak, lestun ia masjid. Jadi kepekken ceritana, lante ba teras masjid kan, luah-luah masjid i, tanda kena pel deng, kan ndalit. Kadu enggo biakna lestun i tendalis ia, tehantuk takalna ba soki-soki masjid. Mendaroh pecah. Meninggal ba masjid. Jadi soh mo kabar mi masyarakat, lot sada kalak pejodi meninggal ba masjid. Kade tanggapen masyarakat? Wah, oda kusangka da. Ia pejodi, pemabuk, tapi mende ngo pana atena i. Sehingga muliaken Tuhan ia meninggal ba masjid. Oda bagi ustad bari. Jadi enda mo kadang-kadang yang menjadi permasalahan banta. Enda mo gelahna bunga-bunga kehidupan. Kalak bisa menilai kita dengan mata kalak. Begi mang kita, kita bisa menilai kalak dengan mata kita. Ya, belum tentu penilaian kalak i benar, dan belum tentu penilaian kita mang mi kalak benar. Jadi, ulang pernah kita terganggu pikirenta, asik memikirken kune sa moyang ate kalak bangku, kune sa moyang ate kalak bangku. Ulang pernah, karna begi kita terpikir untuk i, medem poda kita tenang, meribadah poda kita tenang. Idi kerina bunga-bunga kehidupan. Lot hambing kalak moyang ate kalak banta. Kade pe yang kita lakuken. Kade pe yang kita lakuken. Ya mungkin bagian kita bain, ya piga-piga kalak mende atena banta. Tapi kalak si leban, urusen ate kalak oda kita ittoh. Jadi kesimpulenna bisa kubahan contoh, hentua-hentuaku, senina-seninaku yang kaum beakku kerina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kan mende ngo niatta, tapi belum tentu mende tanggapen kalak. Bage kita misalken mi masjid kita medalan sembahyang bage i melewati piga-piga sapo, kerina sapo si kita lewati idah kalak, idah sila sasapo i atau idah kalak pesapo i, belum tentu mende tanggapen kalak i banta, belum tentu. Kadang lot olista cituk. Oda dini tepaketa, kita bereken mi kalak. Mende ateta ngo. Asa bisa kita membantu kaum-kaumta. Asa lot mang olisna. Enggo oda jelas-jelas mende niatta i. Tapi kerina pe, begi itoh kalak bage i, kerina pe na kalak nongken i mende. Lot hambing nang kalak mengataken, iba-ibana berekna. Kade bage, agi beak nia, agi toh kena bahu, kade segala macam. Jadi pertanyaanna ndai tentang kune asa mende ate kalak banta, kune sa carana asa ulang moyang ate kalak banta? Jawabenna cuman satu. Sering-sering kita melakukan kebaikan. Karena kebaikan idi akan yang kita dapat kebaikan. Jadi, begi mang pe kejahatan yang akan kita lakukan, kejahatan mang yang akan kita dapat. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idi enggo jelas kaidahna seperti idi. Jadi, ulang pernah, yang kedua, ulang pernah kita terpikir begen. Asa, maksudna begen, kepikiran kita, "Ah, enggo ngo aku leja mende sipatku mi kalak, mende ateku mi kalak, tapi lot hambing kalak moyang atena bangku. Ah, payahna nggeluh en." Ulang kita sempat putus asa. Jadi sebelum kututup ena nahan, lot, ya, sada yang perlu kita ketahui, senina-seninaku, kaum beakku hatana dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad, Nabi kita, ahsanun nas, ahsanun nabi min anbiya'i fi hadhihi dunya. Sebaik-baik manusia, pemimpin daripada nabi, khatamul anbiya, penutup dari segala nabi, Habibullah, kekasih Allah, dan dijamin masuk surga, Nabi kita Muhammad da. Muliana Nabi kita i, tapi soh begenden lot hambing kalak moyang atena mi Nabi Muhammad. Soh begenden, apalagi kita. Kita pe begi mang. Lot hambing ate kalak, oda pas ate kalak banta. Mengenai penyebabna, bue penyebabna. Tapi kita tetap lillahi ta'ala memperkuat ate kita, mende niatta, asa mende mang dapetenta nahan. Insya Allah. Intina, mende niatta, mende ateta, mende mang dapetenta. Mudah-mudahan video ena bermanfaat banta kerina. Mohon maaf aku, senina-seninaku, hentua-hentuaku, kaum beakku hatana, mula lot salah daripada bahasa penyampaianku, minta maaf aku mi kene kerina. Wabil akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ya Maulana, ya Sami